Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile añí hás gorí Arkanor bútore zaiyum. Arkanor bútore hás gorí Mog bagi thumre nai. Tóile clear goríbolla mone hoór, Musolman fara ókkolore battle ground banaiyó de, larair field banaiyóre, Rohingya Musolmanore dessára goródde thumre nai. Tóile cót cót Mog fara ókkol asé. Ye campaign or mazé 17, 18 wán town or mazé, ekkán town or mazé 200-300 dóre fara, sótoro over over fara. Tóile 2000 háñse háñse fara asé ye campaign e guñça. Héçe bútore hás gorí Rohingya Musolmanor farar bútore aiyóre, kaba loiyóre Rohingya Musolmanore kiyólla tuáñra target goródde, thumre nai. Tóile hás gorí zodi soódde óile aijja Mondor uttore de asé ziyán, Baluhali asé, yíanor mazé tuáñra Mog bagi e loi military loi tuáñra maramari goró, honó osubida nai. Tuáñra military gáñthi ókkol tuáñra control ot lo, kobza goró. Tuáñrar Mog bagi mosjid aijja nai, tóile aijja tuáñra Musolman keéngorí mailla? Musolman kiyólla tuáñrar guli mofori aijja yó Cíl Kuñir Hálir mazé de asé mosjid. Tuáñra kintu zodi soódde óile Tombru, Debonnar kintu sailé yó Bangladecor zobinottu zodi Rohingya koum murder ór, tóile eçé zodi Baluhali sailé yó Rohingya murder ódde. Innocent manúic ókkol, Rohingya tuáñralla fight nogorér. Tóile Gudam fara, hás gorí añí clear goríbolla sair, thumre nainore. Tuáñra Musolmanor farare battle ground bana bon goró. Tuáñra Mog farare cót cót, házar házar fara asé, tuáñra éçe zaiyóre military gáñthi asé, éçe maró goi, éçe murder goró goi. Gudam farare tuáñra kiyólla, tuáñra Gudam fara hoódde yían Rohingyar fara, yían 2017 tó yíanore de asé fura de félai de fara. Yíanor mazé mass grave óiye, yían UN or mazé de asé satellite or zoriya, yíanor mazé mass grave tará lot faiye. Yían genocide field. Yíanor mazé aiyóre tuáñra yían yó kiyólla Gudam farare tuáñra kaba loila? Gudam farar mazé Mog bagir gáñthi kiyólla diyó de tuáñra? Mog bagir gáñthi tura guri Musolman asé, iínore tuáñra Gudam farar manúic saf sole, tará de asé zaga yíanor manúic de asé elómdar, foicáwala, hándani manúic. Hétolla Gudam farare tuáñra de asé 2017 mazé tuáñra de asé Gudam farar de asé genocide or mazé tuáñra involve óiccila. Mog ókkol ziyán niki Gudam farar mazé Mog fara asé dóintu yían. Tóile yían yó tuáñra Gudam farare Musolmanottú hári loiyóre tuáñra Mogor fara bana ódde né? Tóile Rohingyar farare tuli di tuáñra zodi Rohingyare de asé stateless banai, Moge yíanot zodi rebuild, Mogor zodi fara banor hoilé, yían de asé genocide crime yían. Yían crime of genocide. Yían genocide crime. Tóile Mog bagiye genocide gorédde yían clear. Yían foto gori aiyér. Tuáñra oinno oinno crime loiyóre tóile manúicore fara sára, dec sára gori felon, thumre nai. Yían óilde genocide crime. Tóile thumre nai, tui de asé genocide goró. Tóile Gudam, hámaka Gudam farar mazé yar age military nuaito, yar age kessú nuaito, tuáñra Mog bagi héçe gáñthi lor. Tóile Rohingya farar mazé tuáñra gáñthi lonor zoriya, tóile military aiyóre fara iínore de asé, tará farattú manúic neri zagói foijjé. Tóile ehón fara yíanor mazé tuáñra manúic ókkol, bála bála manúic ókkolore murder gorór. Hétolla ehón hotá aiyédde, añí hás gorí añárar activist ókkol, leader ókkol, duniyar mazé asó de activist ókkol, onora zoldi joint statement nelo. Tóile añí recently dekí añárar Wai Wai Nu uddá añárar Nay San Lwin tará de asé RFA r interview mazé tará iye yar de asé Khaing Thukhar juwab diyé, lekin yían loi era enough no. Añí clear gorí. Tuáñrattú joint statement thumre naingore clarify goríyore, tóile ehón de yían injustice or Rohingya koumor de asé, Rohingya koum cánti fosón goré de koum, tóile Rohingya koumore fara sára, dec sára goron, tuáñrar battle ground, tuáñrar de asé, zodi tuáñrar larair moidanor mazé Rohingyare target goródde óile, tóile yían international kanunor hélaf, yíanor zoriya de asé, kiyó, yíanor zoriya genocide crime loiyóre duniyar muúntu blacklist ot za, iba ziba óibou, kiba Mog bagi ók, kiba military ók, lekin ehón target or mazé Mog bagiye gorédde hétolla buli Mog bagire tóile international crime goróya hísabe, genocide crime loiyóre tarare de asé, genocider hísabe tarare list diyóre, tóile ICC court or de Argentine court or mazé tarare de asé, tarar namore involve goron, tarare dase genocide crime goredde, yián dase fura clear gori foto goredde tolla document or sáte. By properly tarare dase yián mazé bazai don, yián dase beci important oi buli ato hoito mone hor. Tele añí añárar activist okkol, leader okkol, onora ekkan joint statement nelai, tumre naingore hobordari goro, añára horafore fosón no gori, añára cánti fosón gori, tuáñra añárar murubbi okkolore, añárar elomdar okkol, añárar dase beggúnore tuáñra furai felor, añárar farar dase dor zimmadar okkolore furai felor, tele yián crime, genocide crime, tele yián tuáñra bon goro, zodi bon no goro de óile añára tuáñrare ICC buli ho, Argentine buli ho, inor mazé añára tuáñrar namore añára tuáñra dase camil gori diyum. Tele kiyólla añára reconciliation sai, añára tuáñrar loiyore añára reconciliation sai, lekin añára tuáñra añárare target gori gori yore añára hono reconciliation oi no fare. Yián hono din oi no fare. Tuáñra uottú zodi Rohingyar dase bala gori roiye, bala zagat roiye, tarare ferecani nai, en hodde óile, yián impossible hotá, yián unacceptable, yián accept gora no za. Tuáñra murder use hisabe tuáñrare añára target goriyum. Lekin cánti da peace talk, etunot ase de, zetunot, koum uggwar loi uggwa, endilla target no tákibo. Añárattu cokti nai de no, cokti ase. Mog bagi yiáno funi raikko tuáñra. Tuáñra cúde Arakan state or boli, tuáñra Rakhine State or boli, Rohingya fura duniyar boli. Fura Rohingya hodde, Rohingyar telefune, Amerikar senator okkol, Amerikar congressman okkol, Amerikar Joe Biden administration high level manúic foijjonto Rohingya okkolor telefonor zoriya abas di ure, Canadian Parliament, Canadar dase administrator okkol beggún, Briticor, fura Europe or, Rohingya international kilari, Rohingya international kilari, en no tariba, Christian okkole 70 bosór lorai gorer, tarar e dase mamala re foijjonto tara eddur mumita loi zai no fare, tara noile dui ekbar zai fon tara European Parliament ot Briticor Labour Party tulle de, eddur yattu uore zai no fare. Rohingya koum North Americar dase Argentinar court foijjonto fouñsi giye goi, Indonesiar court, Turkir court, ICJ court, ICC court, Netherland boli ho, Norway boli ho, Rohingya koume har ekkán zagar dase favour or mazé Rohingya koum. Ar yián no deki Rohingya koume in gori no faribo, en no, Rohingya koume inore, Rohingya koume cánti fosón gore de tolla, dipoka no sa de tolla, Rohingya koume sai roiye de, Rohingya koumor elomdar okkol beci speed e ham gori fare, beci tez. Rohingya koumor elomdar okkol beci tez. Oi, tome nai, toi ezzone hotá hoile Bormar tura gori maincé fune de. Tor mediar hotá. Rohingya koume mediat hotá hoile fura world e fune. Fura world e fune. Tor RFA r interview Bormar kessú maincé sa de eddur. Rohingya koumor activist okkole ze mediat hotá hoó, Al Jazeera, CNN, BBC, fura world e sa de. Hotá buzzen na? Tole en no taribi de Rohingya koumottu cokti nai, takot nai, Rohingya koumor takot, Rohingya koumor youth okkol, Rohingya koumor young generation okkol beci speedy. Tarar abas fura duniyai fune. Mog bagi, tuáñra en no tariba de ki Rohingya koume añárare ki gori faribo? Tuáñrare kessú gori no faribo. Tuáñrare genocide or field or mazé Rohingya koume safe zone ani tuáñra Mogottu dec sára ówa foribo. Tuáñra báca koum, Rohingya okkol indigenous de, yiáno funi raikko. Ar añí etolla buli añárar Rohingyar activist okkolore, Rohingyar leader okkolore, Rohingyar youth generation okkolore setana óibolla hoirinor bodola lon, Rohingya koumor har ek ekzonor hók, har ek ekzonor zimmadari. No, Arakanor zobinot Mog bagi eye Rohingyar farare target gorer. Mog farar mazé military ghati nai, ede kiyólla tuáñra maramari no goró? Hás gori Rohingya koumor uore target. Tuáñra zetobar goró Rohingya fara ginot Rohingyare murder goró. Aijja óileyo Rohingya murder, goto hailla óileyo Rohingya murder, fottí din Rohingya. Tura gori Rohingya decor bútore asé. Inore tuáñra dase akoliyotor hók don. Koume nai yián no zanos?